Kitabu cha Isaya, murango wa 65, hukumu na wokolwi, mstari wa kwanza. Nakala tayari kudzigidzya mavoyo ga at'u angu, ela k'amanivoyere. Nakala tayari manone, ela k'amanimalire. Ro taifa k'arinivoyere idzaho namba, "Thi mino hano, thi mino." Nasinda mtsana mzima kuagolozera mikono at'u aasi manendao kahi za ngira zisokala mbidzo. At'u mathuwao maazo gao enye. At'u mario kila wakathi mananitsukiza matsoni mwangu. Mambozao sadaka minda na kufukiza uvumba dzulu za vijaja zha kwambozera sadaka zha matofali. Makelesio makaburini na kuchesa kahi za hat'u hao ha siri. Maryao nyama za nguluwe, na mario nyungu zao zina mtsuzi wa vit'u virizho ni tsukizo. Ao nikuambira mathungana nao, nao makamba, "Kalani kure naswi, musihutsongerere bule, mana siswi fu aeri kuriko ninwi." At'u aa manitsukiza zhomu. Here mosi ungirao pulani mwangu, here mosi usindao kuaka. Lola, neno nariandhika, sindanyamala bule, ela nindarihiza. Ndarihiza kulengana na makosa gao. Ndarihiza makosa gao haunga na makosa ga akare ao. Vizho ndo ambazho Bwana. Kwa ukala mwafukiza uvumba ko mirimani na mukinihukana ko virimani, ndamurihiza kulengana na mahendo genu ga kare. Bwana anamba vivi, "Dza viryahu ambazho thangu jere zabibu k'arinongwa-nongwa rosi, kwa ukala ni kumboza divai mbisha, mimi nami ndahendera ahumiki angu dza vizho, sindaanonga-nonga osi. Ndaareha at'u a lukolo lwa Jakobu ambari a Juda, nindaatsagula makale ahumiki angu, mandaishi kahi za ntsi ya mirima, nayo indakala yao. Lwanda lwa Sharoni lundakala ndiso za ng'ondzi, na det'e ra Akori rindakala hat'u ha kuoya mifugo, kwa ut'u wa at'u angu manimalao." Mstari wa 11. Ela ninwi mumurichao Bwana na kuusahau murima wangu mweri, mwabuduo mulungu wa bahathi, na kumbozera sadaka ya divai mulungu wa majaliwa, ndamuhenda mufe kwa mushu, na nyosi mundazama na mutsindzwe. Kwa ukala namwiha, ela k'amuihikire. Nanena, ela k'amusikizire. Mwahenda mai matsoni hangu na mukitsagula maut'u gasigonifwahira. Kwa vizho, Bwana Mulungu anamba vivi, "Lola, ahumiki angu mandarya, ela ninwi mundakala na ndzala. Ahumiki angu mandanwa, ela ninwi mundakala na kihu. Ahumiki angu mandafwahirwa, ela ninwi mundangizwa waibu. Ahumiki angu mandaimba kwa kufwahirwa mioyoni mwao, ela ninwi mundarira kwa utsungu moyoni, na mundapiga huwi kwa utsungu wa rohoni. At'u angu niriatsagula mandahumira dzina renu kulani. Bwana andamwalaga ninwi, ela andaap'a ahumikie dzina ringine. Mbai iye andiyevoya baraka, andazivoya kwa Mulungu wa jeri, na iye andiyeapa kahi za ntsi, andaapa kwa Mulungu wa jeri. Kwa ukala zo thabu za chaho zindasauliwa na k'azioka kaheri matsoni hangu." Mstari wa 17. Mulungu anaumba lusha. Lola, ninaumba mulunguni kusha na dhunia mbisha, na maut'u ga kapindi k'agandakumbukirwa hedu kuririkanwa. Ela fwahirwani na mwererwe kwenda kahi za zho nindizhoviumba, mana ndauhenda mudzi wa Jerusalemu ukale mudzi wa fwahiro, na at'ue mandakala na fwahiro. Ndafwahizwa ni mudzi wa Jerusalemu, ndaererwa ni at'u angu, omboleza na kurira k'avindakala mo kaheri. K'amundakala muna vifa zha ahoho atsanga kaheri, na athumia nao k'amandafwa kabila siku zao. Mana ahoho mandafwa na miaka 100, na iye ariye k'andafisha miaka 100, andathalwa kukala adzalaniwa. Mandajenga nyumba na maishi mumo, mandalaya mizabibu na marye ndudeze. K'amandajenga nyumba na at'u angine maishi mumo, hedu kulaya mizabibu na at'u angine marye ndudeze. Mana at'u angu niriatsagula mandaishi maisha mare here mihi. At'u angu niriatsagula mandafurahia matunda ga kazi yao kwa siku nyinji. K'amandahenda kazi ya bule hedu kuzhala ahoho mandiopatwa ni mafa. Mana ao ni kizhazi cha ao mariohaswa ni Bwana, ao hamwenga na vizhazi zhao. Ndaadzigidzya kabila k'amadzavoya, mandiokala machere kunena, ndaasikira kare. Mbawa na mwana ng'ondzi mandarisa hamwenga, simba ndarya nyasi here ng'ombe, ela nyoka ndarya vumbi. K'ana andiyelumiza mwandziwe, hedu kunonga kit'u. Kahi za murima wangu wosi mweri, vizho ndo ambazho Bwana.